Chi ajkan mimeq tzalojk'ulal yin kopixan yuj yobra komam Dios chi ok txolilal b'ay Radio Maya. Yuj wal Dios ex hermanos, yuj wal Dios, yuj wal Dios, yuj wal Dios, chi jal yuj diosalil ex hermanos. Ilab'i lanan jiloni, lanan yok mulnajil. Kawal al. Bueno, según chi yal cham ingeniero que a jun tubo ti' es de pulgada y media. Entonces, ay puro ch'enej al, yuj wal Dios. B'ay. Vamos. Aton axka tu' hermano, yuj wal Dios, yuj wal Dios, yuj bendición komam Dios. Lanan jilon watx'k'ulal komam Dios yet jun b'eq ti' ex hermanos. Yuj wal Dios. Ilab'i lanan jilon kamk'ulal heb' hermanos yin jun mulnajil ti'. Qué bendición apoyar la radio. Pues es una bendición. Yuj wal Dios. Lanan yok mulnajil. Ti' wal ok heb' hermanos yalan. Axka tu'. Ay waqwan heb' naq hermanos lanan yok yalan. Yuj wal Dios. Yuj wal Dios. Yuj wal Dios. Lanan jiloni, lanan yok heb' hermanos yalan, luego ti' wal hoqon ok yalan junoq jet. Hoq jiqa' ti' wal yet jun rato. Yetoq junxa grupo ti' wal hoq ok yalan jun jet tu'. Yuj wal Dios, yuj wal Dios, chi jal yuj diosalil b'ay komam Dios. Ex hermanos, asa, kixa. Hermano Mateo. Asa. Bueno, hermano, es. Bueno, yunoqab'i, yuj wal Dios b'ay komam Dios, ex hermanos. Ti' wal hoq ok mulnajil. Lanan yok mulnajil. Qué bueno, qué bueno. Okoqab' mulnajil. Ti' wal ak'ol akontoq ti'. Qué bueno, axka ti' hermano gerente, lanan yok yalan ch'en. Tzeb' xam ji'on toq jet. Mataxa xej xa ji'on toq. Mataxa toq jach' aytoq yaymoq ti' la, tix ton wach jiqon ch'en la. K'ojan k'ul chi yay xin hin b'eqtay wib'an, ay yok hin xi' yalan. Qué bueno. Junoqxa, yuj wal Dios. Kawal yuj wal Dios, ex hermanos, lanan jalon yuj diosal b'ay komam Dios, axka ti' chi a' seguir komulnajil. Bueno. Jil janik'oq más o menos jantaq yalil jun ti'. Hoq kolaka', al. Posiblemente ay junoq 4 quintal yalil. Kawal al. Palta yet jun rato ti' wal hoqon ok yalan. Yuj wal Dios b'ay komam Dios. Toq kocha' jab'oqxa jet. Ayto más ch'en, ayteq. Ayto más ch'en, ayteq, yuj wal Dios. Ex hermanos, yuj wal Dios, chi jal yuj diosal b'ay komam Dios yuj heb' hermanos. Hermano anciano Mateo Bartolo. Qué bueno, hermano, yuj wal Dios, yuj wal Dios. Hermano anciano yet Iglesia Cristo Salva b'ay Quetzal. Y hermano ti' siempre kawal chi tzaloji ch'an apoyar yobra komam Dios. Y más hermano, hermano Benjamín, hermano anciano yet Jesús Salva, yuj wal Dios, chi jal yuj diosalil, yuj wal Dios, yuj yapoyo heb' hermanos. Y hermano Marcos Lorenzo, tix ta aytoq yich tu', yuj wal Dios. Bueno, ti' wal hoqon ok yalan junoqxa ch'en. Ti' wal chon ok yalan ch'en xin. Axka tu'. Ti' wal axka tu'. Ti' wal chon ok yalan. I'aj b'ay tu' hermano Francisco. Axka tu' parejo ch'en hermano Francisco. Yuj wal Dios, lanan komulnaji. Lanan yok mulnajil ex hermanos. 20 minutos ch'an jun b'ey yalan, kawiltaq wali palta. Siempre altaq jun komitx'q'ab' ti', yuj wal Dios. Kanoqab' kayti'. K'ojank'ulal ex kanta yalan hermano. Kanta heq'ab' yalan. Yuj wal Dios, tix hermano Dieguito, hermano director o hermano guitarronista yet conjunto Luz Divina. Tix hermano Dieguito, hermano Diego Ramírez, yuj wal Dios. Lanan k'apax koloj jetoq yin parte yobra komam Dios b'ay Radio Maya. Qué bueno, qué bueno, chi jal yuj diosal b'ay komam Dios.